همی خو زر علف است، بخور، به گندما می‌زنه. مرگ بخوریم، خو همینجی بخوریم دگه. سلام علیکم ماما. و علیکم ماما، اشتری؟ تیار هستی بخیری؟ کجا بودی ماما؟ اینجا به سرا خو. هرچی به گوشی شما زنگ زدی، به خونه بود. گوشی به خونه بمونده، به دست با. خیریت بود؟ هیچی، از ای قلعه به خوار ما خسرونی آمده. مادر ما گفت شما هم باشیم، همی دوماده ببینی. خو دوماد بیای اور ببینیم، ولی دوماد میای امرو اور می‌بینیم. بله یا، خو شما هم گفتن بیای. خو گپ اینه، ما که باشم و نباشم چی گپه؟ مادر تو هسته، پیار تو هسته، خود تو هسته، آدم هوشیاری. شما دوماده ببینیم، اگه پسند کردیم دادی خور بدیم، اگه نکردیم پسند، پس اینا جواب دین که برم. ماما جو، شما باشیم بیتره. خو ای بچگه کجا هسته؟ از قلعه زیر بیدایه. قلعه زیر بیدا؟ بله یا. بچه کینه؟ من نمی‌شناسم، نمی‌فهمی، تو هم نمی‌شناسی؟ نه. خب یعنی امروز میایم؟ بله یا. چند بجه میایم؟ 2 بجه میایم. 2 بجه؟ بله یا. هما لکه ماما 20 دقیقه به 2 مونده دگه، 2 بجه ماما. خو تا ما و شما بریم به سرا خود، همی 2 بجه سر راست میشه دگه. ماما جو سیکو. بله. ما باشم و نباشم چی فرق می‌کنه؟ میگم شما کته‌تریم، فهمیده‌تریم، سابقه داریم. ماما جو، من سابقه نامزاد کردن دختر پسر ندارم. پیار تو سابقه داره. پیار خور بگو، بگو سیکو ایشتا آدمیه، بچگه عملی نباشه، بچگه معتاد نباشه، سرکوچه‌نشین و بیکاره نباشه. خواهر خور بدیم بریو که بره به رد کار خو دگه. چی گپه؟ هیچی، مادر ما گفت برار ما بیا چی بیتر میشه. ماما جو، بله. همی امروز که شما میگین که دوماد میایه که ما اورو می‌بینیم، خو همی امروز که دوماد آمد اورو دیدیم، اگه پسند کردیم باز بزونا بگیم روز بعدی، صبا پس صبا، روز جمعه بیاین که ما خود شما کلا. خوبه، او تو که می‌فهمی ماما، دوماد میگه کم ساده‌تره. ماما جو سیکو. بله. تو میگی دوماد ساده‌یه. بله. خب ماما جو سیکو، ما و تو از خودیم. خوارت هم ساده‌یه، بیوی هم هسته. هر دو تا هم‌رنگ هم دگرم. بدیم بریو که بره به رد کار خو بره. باز ماما جو، من 20 تا گوسفنده به کجا ببرم؟ اینار ایشته ببرم ما آخه؟ راست میگی ماما. ها دگه به مادر خو سلام بگو، رد سلام بگو، شما دوماد ببینیم، پسند کردیم، بس خلاص دگه. باز روز بعدی باز به من خبر جلوتر بدین که من گوسپندار بیرون خوبه ماما، خیر بینی. برو به خیر بشی ماما جو. تو هم چهار طرف سیکو دوماده، با تو بیتر می‌فهمی. سیکو دوماده، اگه پسند کردی خو خوبه دگه. خوبه. من نمام، من نمام. بس دیگه، تو کار دارم، بس دیگه. من نمام، من نمام. بس دیگه، با تو کار دارم. نمام. هی غناق کنم ما. بس دیگه، بس دیگه، رنگ تو به خاک چه کن باب کنم، بس دیگه، سیکو چی میگم به تو؟ چه بس کن؟ تو میگم بیا که دوماده ببینیم و کجا دوماده ببینم؟ من نمام. میگم اون دختره کلا سرقیه. خدایی تو هوشیاری. اشته هوشیاری. ای بی‌عقلی خو 30 سنتی مال کج رو به خود 100 سنتی کج رارم. بیا بریم که بعد اگه تو رو مایم ببینم، بیا بریم. کی ببینه؟ او تو که نمیستی، از سرا که بیرون نمیشدی، می‌گفتی من نمیرم، نمیستونم من. بابا، اون دختره میگم بیوی، شوهر معتاد شده، ما مرده، با ما هم بدن به من. خب دیگه کی دختر خو به تو میده؟ هیشکی. کی میده دختر خو به تو؟ من اون نمام. بیا بریم. نمام. بیا بریم. من نمام، چرا، تو برو به خود خو بستو. بیا بریم که بعد میگن گیلک ما ببینیم. کجا برم؟ من به تحصیل مرتکب. یه دروغ میگم، به گپ مردم بعد نکن. ما برم به تحصیل مرتکب، برم چی کار به تحصیل مرتکب؟ به گپ مردم زندگی نکو. بیا برو، بس که تو ببینن، کی میگه که دختر بیتنه اوتنه؟ نه، خب نه، به تحصیل مرتکب برم، به چی کار برم؟ خب بریم، گفتن گیلک ببینیم، دوماد خو ببینیم ما. کی ببینه؟ نامزاد تو می‌بینه. خجالت بکشم من. من نما. نمیام پیش تو، با تحصیل استاج تو می‌بینم. یاد دارم این تعظیم بغل دیوالا من سی می‌کنم. من خجالت کشم. یا بریم که کاکا مینا معطل مانن، تو که قراره که دیگه خودت بریم به خونی خیشای تو که تو ره ببینن آخه. تو نگفتی من زن مایم، حالا نمیری. من زن مایم، او دخترک بیوه‌یه، دختر معتاده. معتاد فوت کرده، معتاد بمرده. ای گپا همه دروغه، از ای گپا نگو، اونا چای تیا کدن، آمادگی. یکی هم میگن آمادگی گرفتن که ما شما وقت بریم اینجا که به خونه اینا بریم. خب، یکی هم میگن دختره خیلی دیونیه. تو خدای هوشیاری. باشه، دیگه کینه که دختر خو به تو بده. خب، ما کم هوشیاریم. بیا که معطل مانن. خب تو برو با خود خو بستو. چه تو کار بیوار کنم؟ بیوار میدی به من، بیوار میدی به من میستینی، با تو میری به خود دختری میستینی. روز تا شام که تو رو لاف کنم، می‌گفتی من یک کیم، من چه مرتینی ما، من چه چی ما. من او تا چیزی نم. حالا که ما تو رو زن‌دار کنه نمیری. نه، ور نه. حالا من جواب چی بدم، اونا معطل مانن؟ بودم من؟ من نبینم، چی ببینم؟ زنگ زدیم، گفت ما بعد از چاشت میایم. آخه معطل مانن، با کدو زبون تو رو فهمانم؟ به هیچ زبانه. حالا با کجا میری؟ بیا بریم. نه بابا، من، او دختر بیویه. حالا یک دقیقه تو بیا بریم، نماستی با، بیا بریم. کجا بریم؟ بریم به خونه از اونا بریم. بیا بیا که خود کاکام اینو گپ زنی. تو جلو شو. نمی‌فهمی. بیا بیا، نه که بعد بیا. برو. برو گیلک. نه نه نه، یک ساعت هم گوش از می‌خونم. گیلک! تو مرگ کنه. کجی جو. بله. همی تو میدی گیلک ندیدی؟ نه برار، خیریته؟ من رنج شدم از دست ازی برار تارتوق. از او روزا میگفت من زن مایم. حالا که دخترک بزو پیدا کردیم، بزو خاله، بفهمیدی؟ ما او رو بدیم به گیلک. اونا معطل مانن که گفته دوماده بیارین که ما رو ببینیم. حالا که هرچی میگم بیا بریم که اونا معطل مانن، چای تیا کدن، میوه تیا کدن، میگه نه من نما. میگه او دختر دیوونیه، او دختر بیویه، چه کار فلانه. تو سی کو تو خدا کی دختر خو به تو لاف کنه میده. خب باشه، او که زن نمایه به زور زن میدین؟ خو نمایه، خیره دیگه که نمایه. کجی جو، تو حق بر جلوروی کنی. اشته زن نمایه؟ سن امار از مادرم کلانتر. آخه تا کی میگه زن، از او روزا راضی بودک. حالا که میگم بیا بریم که تو رو ببینن، میگه نمیرم، من چم، من خجالت می‌کشم، من چم، او دختر میگن دیوانیه. بی برار تو گیلک خیلی خدایی هوشیاریه. خب برار خو بگردم، ما هم از همی برار خو میگم دیگه. برار ما کجا هوشیاره آخه؟ از ای دختر تیر شه دیگه کی وزی دختر میده؟ بابا، اصلا از زن بری گیلک تیر باشیم. او امال شکمش دیگه بابایی چی می‌کنه، او زن مایه؟ به خدا مو دختر مسلمونه به تنور میندازیم. خب چیکار کنیم کجی جو دیگه؟ حالا کاکا مینا معطل مانن آخه که من گیلک بردم بریم، خواهی هم بریم به خونه خیشا بریم. برو برو جو، مه دام ندیدم گیلک برار تو، خبر ندارم. اگه میتی میری باز یک دم اگه بدیدی بگو باز گفته که معطل تونه، مر بیاو و مفتضح کردی. بگو بیا خدا تو ر گمپر کنه به خیر خوشی. از او روزا تو تارتوق راضی بودی، حالا با پا خو پس می‌کشی. خوبه، حتما به برار تو. ما چیکار کنم خود از ای برار دیوانه ساده؟ ای عقل کمال از ای سر زده که میگه او دیوانیه. خدای هوشیاری هست که بیا که بریم، ترمش مرتکه ببینه، زنکه دختره تو رو ببینه. من نمام، او میگن دیوانیه، اصلا یک تخته 100 تخته کم داره. من که به خاک که حداقل 30 40 تخته کم دارم. او حداقل همو باشه که از من هل هوشیارتر باشه دیگه، نه که من هل از او هوشیارتر باشم. گردانم من اگه به پیش اینا برم. شما می‌ته بدوین برات من. چیزی رسه که خود کله گنده خو به زور زن میدین. چیزی که بیا اگه صبح گپ خوبه که راست میگه. من نمام، مر به زور میدن. سلام علیکم بابا جان، اشتنی؟ خوبین؟ بخیری؟ چی گپایه؟ ها؟ چی گپایه؟ تیار هستین؟ میگم ما قرار بود امرو بعد از چاشت بیایم سر شما، با ما میمون آمده. باشه تا جمعه دیگه بخیر با میایم. صحیحه؟ چی گفتی؟ امرو با ما میمون آمده، قرار بود بیایم به سراغ شما. باشه جمعه دیگه باز بخیر میایم. آخه شما کو گفتین ما پیشین میاییم، چرا نامدین؟ با ما میمون آمده، باشه باز بخیر جمعه دیگه میایم. صحیحه؟ ما ر مهمون می‌کنین؟ یک ساعت ما به شما چی میگم؟ آ، به شما گوسفند کشت ما. گوسپندی؟ آ. خیر بینی، خیر بینی، خیر بینی. از هم حالی با ما نشون داده میمونی، خیر بینی. خوبه. خوبه، ما به خدمت شمانیم، گپ نیه. خدای ورسته ای برارم گیلک بفهمیدی چی کده که همیته چیزیه. اینا همیته خانوادگی سرگیه. چی میگی خود خود خو؟ هیچ چی، میگم با ما مهمون آمده، گیلک خودش خب ما خش نشه. مگه هم گیلک لاسپیکر پیدا کنه خود شما گپ زنه. حالا ما که گفتی بیایم؟ امروز بخیر، کت بخیر ما میایم دیگه. خلاص. میگم با ما مهمون آمده، جمعی دیگه میایم بابا سلام شما. صحیحه؟ آها، با شما میمون آمده. ها، ها. جمعی دیگه میایم به سر ما. ها، ها. دیر می‌فهمی. خداحافظ. باز جمعی دیگه بخیر میایم. صحیحه؟ جمعی دیگه میایم. ها، ها. ما گفتم البته اینا به من میگه تو میمون مانی، میگه با ما میمون آمده.